Unu ẹkẹ ne I kpo iri na, ne ọ ma na ru nọ rere. Wa gha ma rẹn ke ima rhie ọmọ nọ yo. Ọmọ ọkpa do na fọkọ. Ẹ vbe khian nẹ ne I wa gan mu sẹ na. Osanobua, ọna mwẹ ọ gberra ne ọ wa expire. Unu ẹkẹ ne I kpo iri na. Unu ẹkẹ ne I ye ne ọmọ na nọ rere mwẹ je level na. Wa gha ma rẹn ke ima rhie ọmọ nọ yo. Ọmọ ọkpa do na fọkọ. Ẹ vbe khian nẹ ne I wa gan mu sẹ na. Ọ miẹn ru na, ma sẹ na rrie ọgọ ne ọ wan. Eni mo gbe na ya rre, wa ya rọ praise ya, iran ka yọ. Mẹ ne ọmọ Daddy Kalubi unu. Daddy Kalubi, oh God. Khuekhue ne ukọnrẹn si. Khuekhue ne ukọnrẹn si, under the Kalubi, oh God. Under, under, under. Under, under, under. Where be that boy? Na me order una to trader. A wa je na mẹ te imẹ gha mu ọghe ya mu ogbu ladian. Wa rre. Ru mwẹ Esu, gbe Esu ye dress na mwẹ ke ma rrie. Esu, viọ mẹ, viọ mẹ ni gba, zẹ ẹvbo mu. Kene u ye ne ẹ ba ẹre, ọ vbe die ọkpa mẹ ru ẹre gba rrie, ka so kene u ye. Wẹ fi bata mẹ, mẹ ba rrie, wẹ a rrie ke wẹ rre nẹ. Ọ mwẹ bata? Ẹ, wẹ rẹ. U ma rre rẹ ọkpa okhuo. A wa bi ru, a wa gbọn. Wẹ dẹ ni mẹ rre gba. Eri mẹ ni gba wẹ a rẹ, mẹ ni dẹ wẹ a di bata nọ rre akpa. Wẹ dẹ ni mẹ rre gba. Amẹ ko ya wọ gha. Amẹ bẹbẹ wa gbẹ bo. O, Esu. Wa, mẹ ba rre gba. Wẹ, amẹ ke ma rrie. Wa rre. Master Kidi. Ma wo kẹ gba ara. Ma wo kẹ gba ara, ẹ jọ wọta. Wa benefit na. Wa zagha, wa gbọn, ja gbọn ye. Ẹ wo, ma wo, wa ya wo ara. Ma wo kẹ gba ara. Ya gba yo. Ma, ya gba ara, abi? Ọmọ ya ya ara. Ma unu fe. Ya wa na egbe. O yo kpe. Ẹ, ru ya be mu ru ẹ. Ya wa mu isu, ẹ, ru wa ru. The fuck up, gbe. Wa be sure ẹ mu rẹ. Wa be sure. Wa be sure. Isu oyi. Nda kọ ye. Amo mama wẹ. Mo ma, wa da, ya lo, wa da, mo ma wẹ. Isu oyi. Ghe a lo mu ẹ, ghe a lo mu ẹ, I can't be at your father house. Left your father. That's your business. He left where at? Ajo agbo. He left where at? Ijagbo ye ye. Mẹ wẹ gbe ara ẹsẹ, wẹ ti wẹ. Ẹ do bọ aba wẹ. Jesus. Ai, ẹwe ni ke koko, ọ ke kẹkẹ izobo ni, ọ ke ma mu ẹ. A wa gbe wẹ bo, ẹwe rẹ ni wa mu izobo. Ẹwe ma mu ma ẹko dua. Ẹwe na wa mu yọ nodẹ. Vbene a mu ẹwe izobo ni nodẹ, ye kẹkẹ, ye eva. Ikian ma rọ yọ fo. Ma rrie wa ma mu ma to a gbe. Kai! Ọ je mwẹ te ẹwe ni wa rọnmwa. A wa gu mẹ ọkpa mu iwu na. Ni wa mu izobo vba. Wa do wa ya gbe. Kai! Osas, mudia na. Osas, mudia, ne wa mo. Osas, mudia na. Osas na o, Osas na o. Osas. Iye ne na me tama wo ye we mo la. Ebi ne ro we uli, o ma. Wa te gbedu anu me we de mi ne ra tama me. Ebi ne ru we wi me ni o ma. La wo wo ye me ma la wo wo. Ku pa ke no wa ya mi me. O wa gboja gboso no ko ebi ni ye wi me ni. A je me a je wa. Ose na la na tama mi gbagbe. Wẹ ni rẹgẹ ya yin vberriọ. Ose na la o. Gbagbe. Ẹ wẹ ru de na wẹ mẹ wẹ. Ebi ne ru we uni, ebi na wa gbọ mwa nọ. Mudia rẹ vbe nọ, nọ vbe ko vbe ta, ah, la wo wo na. Wẹ ne ghe ya yin, wẹ ne ghe ya yin vberriọ ni. Wẹ ne ghe ya yin vberriọ ni. Ebi de ma udi so bi ọse. Yeah, but wẹ ne ghe ya yin na wo. No, no, sir. Eno ki wẹ mi mo ti me no pia wo, wo ni o ko sir. Eh? Oni, mo da no. Wẹ ne ghe ya ru vberriọ na, ẹ ma. Emwi ne imẹ yayi ghẹ iran gualọ ra, emwi ne imẹ sọghe ọ zẹ ghẹ, irẹn kue we avbe nonsense na, rhunmwuda ne ima na mu igho yu ọhunmwu nọ. Imẹ vbe na erhunmwu, ke ima fi ovbi ẹghẹ kherhe, ne igho ni vbe labọ, ne I do mu igho yu ọhunmwu, ne I do ka emwi ne guẹ, ne I rhie wẹ gha rrie owa, ne imẹ ghe dee, mẹ ghẹ rhie uwẹ sẹ owa nẹ, de iran ya ru imẹ vbene irẹn ru imẹ na. Ọni mẹ vbe gualọ, ne ọ miẹn vbe ne I kpa owa ni rre, irẹn vbe ma, irẹn wẹ okpia, irẹn wẹ osuo, mẹ ghi ya tu irẹn vbe sẹ mẹ, I ya miẹn vberriọ imẹ. Wẹ ne ghe ya ru vberriọ, de wẹ vbene I ya ru ẹmwẹ wẹ, vbene I ya ru imẹ ni, vbene I ya ru imẹ kpakakpaka. Ọ do gha ye ne ọ ye ne wẹ ya han mwẹ. Very, very good. Lare, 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 lare. Ovbi iye mwẹ. Uwa mu bọjọ, uwa mu bọjọ. Eh? Okay, u vbe rre, u da wa rre na wa na, wa vbe kpa. Eh? U vbe ọwa, u vbe ọdẹ. A sẹ winna na. A sẹ winna, a sẹ hotel job ọ winna. Ya na wẹ, okay, okay, gbọ e night ọ. Wa do, wa winna night, a regulate ẹre. U wẹ se girl. U winna filling station. U winna, wẹ imo bọjọ, u vbe ọwa, u vbe ọdẹ. Uta nọ fo na. Uta nẹ, eno me ghi rọdu nẹ ta. Uwẹ, hotel na winna nian. Ẹhẹn, wa vbe ta wẹ hotel na vbe winna. A sọ ya vbe igho. A vọn ya lu ẹre. Wẹ sẹ, emwi ne u khuo wẹ, u tie mwẹ, ọ ma kan mwẹ. My sister, agbọn na, agbọn na, ẹ i re ne u họn ẹre na. Iran wẹ ọ si ọmwa, ọ tama uwa wẹ, akọn ẹre wia. Lẹ emwa sẹ evba, ọtẹn mwẹ wẹ hin. Ọtẹn mwẹ ọre u hin. A do miẹn ghe ẹdẹ a gha rrie ẹdẹ, ọsẹ vbe ne iran do ya mu igho ye ọvbokhan na. E baba tota. Mu iran tota vbe ọvbokhan ọkpa, a sẹ azẹ ukpo gie eva. Eh, I ma gualọ, I ma gualọ ọtẹn mwa ne a rhie ru vbe uwẹ. Eh, ọ ghi a rhie ruẹ fo ne baba na, a khua ẹre ya wẹ, ọmọ nẹ, ẹmwẹ ọyẹnmwẹ. A gu ẹre guan, a gu ẹre guan, a miẹn, ẹ rhie, Imẹ ọyẹnmwẹ, ẹ rhie. I ma mwẹ ọyẹnmwẹ, ọ ma, ne ọ wa concern wẹ, ru wẹ ma ta na, u face life wẹ. A gun wẹ mẹ rre, ọ ghi mẹ mẹ rre. Ọ wẹ tama, ne ọ ya gun, ọ wẹ tama. U mwẹ right ne ọ ya khama nẹ ne I tie mwẹ a rhie. So u face life wẹ, ọ khọn ẹn ne u ya mu igho ye ọmọ ru nẹ, u rhie ẹre ne igho nẹ, u ni mwẹ ma guọ mwẹ vbe ọgua ọdẹ na dẹgbe a dee. Erha ma sẹtin gu ẹ guan, iye ma sẹtin, wẹ wa fi ẹghẹ khian. Ẹmwẹ je ma gbe orhiẹki, ẹmwẹ je ma mu ẹdẹ wẹ ma si igho. Eo, doggy win one loss. Wẹ wa bọ, a bọ vbe hian, a bọ vbe, e bọ vbe. Ade. In-law, in-law. In-law, in-law. The only good in-law in the whole world. Wọ, mẹ tẹ mẹ na ba giẹ. Rhunmwuda ọmọ agbọn, I honest, eyi miẹn ọyẹn. Ọ si ẹre, ọtẹn mwẹ ne ọ vbe lele uwẹ, te wa vbe respect ẹre. Rhunmwuda ọgua wa zẹ ọdesi. Wa dọ, uwẹ a ghi ye efesi wẹ wa scarce. Ina wẹ, u sọlọ kpa ke kpa, a ma miẹn wẹ vbe ima. Ke inu wa si ẹ, nu wẹ ma na i lẹ vba, ugbẹn so ya expect wẹ, ugbẹn so bọ mwẹ vbe so iwo onuan mwẹ a wa rre ya mu yi yọ egbe. I miẹn. Ọmwa na i vbe te do a mu mwẹ na vbe te tu uwa vbe ọtẹn mwẹ uwa gui. Ugbẹn so Osanobua mu ugbẹn so khian dee. Isẹ o, e ọzọ wa vbe nọ, kiri wẹ, emwi ne erha ru mwẹ re. Ah, emwi ne erha ru mwẹ re. A biẹ yo ne ẹlẹ. A yan vbe viọ ẹvbo a. Erha mwẹ vbọ vbe ruẹ. Ugba kẹghẹ ne ọ ya miẹn mwẹ, ọ wa gbe oya gbe osọnnọ ruẹ. U ye ya sẹ, erha mwẹ i sẹ evba kiekie. Evba ya lẹ emwi miẹn. Ọni erha mwẹ. Ọ i ya mwẹ wẹ, ugbẹn so, iye ọma, I ma sẹ awọ ọma ne ọ ho nẹ, ne ọ do rhie ovbi ẹre. Oya la. Ọ ya mwẹ ku di uwa mwẹ ya. Erha mwẹ, ọ ye oya ne uwẹ. Erha mwẹ, I a khama wẹ, okay, ma, ẹ wẹ ma gele guan, ma ọtẹn mwẹ ne okpia. I a khama ọtẹn mwẹ ne okpia wẹ, egbe ma i sasa vberriọ. Oh, oh, ide, no, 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 this family issue. Family issue wa na khin sẹ. No, gu mwẹ guẹ guan. Uyinmwẹ ne ọ wa yin da ma, ọ wa vbe yin da wẹ na. A ma rherhe khian erha imẹ ọkpọ ẹre, emwi ne ọ ru na, ọ worse. Ọ wa worse. Uwẹ vbe ta na, now I will face my father. Emwi ne ọ ya kha ne ọ na gbe oya gbe osọnnọ yan wẹ, he will tell me. No. Eh? No wahala, mi a vbe lu ẹre, mi a vbe lu ẹre. Wẹ tobọ uwẹ ọ vbe khama imẹ wẹ, ọni, ẹ gba wa wu wẹ. Wa miẹn ọmọ, ke u na rhirhi miẹn ọbẹ, ne u na rhirhi miẹn ọmọ, take one bottle, take two bottle, take three bottle. Ẹ nọ, iya ne ọ biẹ, ne ọ biẹ, iya ne ọ ma. U wẹ emwi gẹdẹgbẹ ru. My brother, ọ easy, a ma biẹ, a ma biẹ ni. Ada ọ wa wẹ na gu biẹ eva yọ ma, ọ yẹ mẹ, ne ra mẹ ta ni. Iwe ni wa wan yọ. Ah, erha imẹ. La wo wo ẹ gui, wọn ya tobọ mwẹ handle the issue, family issue. Eh? Wa. Ya de, me a so wa na, me ma miẹn, ọ wa na kẹ a gu wa nọ kpa na. Eh? La ki si nu le la, ya ba ọ le la, i le mu. Ọ wa me gu yo egbe a de. Ma de la ki a ma, me a do kpa na. Yọ vbe sẹ mwẹ na ru ma. Ẹ mẹ kọpini ne iye ma kun mwẹ wẹ tẹmwẹ. Ekene rhie ne iran ma gun mwẹ so. Ọvbi, wẹ ne u na tie mwẹ da nẹ, ne I vbe do tota ba wẹ nọ. Ovbi mẹ ọ tie wẹ, mẹ ọ tie wẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ baba keke vbe iye, ọ ya mwẹ tie wẹ. At least, ẹghẹ vbe sẹ nẹ, ne a vbe ya viọ iran ye ibu, ne iran vbe gu ma, ne iran vbe do gu ma stay ye Ẹdo vbe dia. Vbe evba sẹ evba, e baba ọ bọ owa na. Igho ugbo ọ ya bọ owa na. Ẹ ma vbene ọ ye rre igue vbe odọ ni suse, at least nene emwi ọ wa kakabọ rriọ mwẹ vbe orhiọn. And evba sẹ evba, I vbe je school, I je school fo nẹ. Yo, wẹ ebe ye fo nẹ, and evba sẹ evba, emwi ya vbe ma mẹ nẹ kherhe kherhe. Do wẹ side wẹ ma vbe do okay. Sẹ, at least, side mẹ vbe do okay nẹ. Na fi iran ye igue rre vbe odọ, na fi iran die Ẹdo. Ẹ tie wẹ ba, wa vbe ghẹ. Sa wẹ sẹ o. Ẹmwẹ ne uwẹ wa tie mwẹ ba wẹ na, ọkpa ma de fua, eva ma de fua. Mẹ ma ru wẹ wa mwẹ wa mwẹ a na na ya ro egbe iyore rriọ. Enọsẹ na wa mobọ wa tie wẹ. Ẹ wẹ imọkpa wẹ ne I wẹ ne I ya viọ iran. Ẹ wẹ te I sẹtin. Sokpan I ma ho na do viọ iran die Ẹdo nẹ ban. U do a juan mwẹ gbe iran. Ọni ọ tie na wẹ ne I ka wa tama wẹ nẹ. Because I ma ho ne owa mwẹ gbe ra ne iye mwẹ. Ẹ wẹ ne I ka wa tie wẹ ne I tama wẹ. Ma miẹn mwẹ ya fẹfẹ ne uwa ka sẹ, e ya te uwa de yọ, a te mẹ yi tie ẹre. Ugbẹn wa keke ta na, ọ ma dede ghi de yọ, ọ ma ghi gba ẹmwẹ ne ima gba kaka. De nọ ya ẹvbo iran vbe ne do a juan mwẹ gbe iran, e wa ghi de tota ya juan mwẹ gbe erha mwẹ gbe iye mwẹ. A ho gban nọ mwẹ vberriọ a. A te ọ gha tie ẹre. A te ọ gha tie ẹre. Sokpan a miẹn wẹ ya wa, wẹ stay ye owa. U stay ye owa, ọni ọ si ẹre na ta. Baba vbe iye ẹre sẹ do ne ban, iran ya je gbe ya, iran ya je gbe ya fun ne gas. Ivbi igue, iran ke sẹtin do rre gas na, agbamori rẹ. Ọni ọ si ẹre na tama wẹ because a miẹn wẹ ya ru. Eh? Ọni nọ rọ, wa gẹdẹ mu yeye gas. A wa gualọ erhan na, na bẹ kitchen nọ ya lele avbe oko wa, wa ye erhan ne, ọni na vbe bolo fua. Iyọn hia gha lele ẹ, ọwọ hia gha lele ẹ ni ju ẹ. Wẹ gi mẹ guan nian. Ee. Emwi ne ima ta, I gha mu ẹyọ mu. Emwi ya ka is that wẹ, eguẹdẹ ne ima vbe aro wọ, ọ vbe tobọ, ọ wẹ iran ha vbe ra wọn mwẹ, na ọ vbe tobọ ẹ ra wọn mwẹ. Ọghe ne na te vbe lele eni, Osanobua vbe wẹ sẹ, I vbe gu ọse mwẹ ne okhuo guan nẹ. So na vbe do khama mwẹ ghi iran gualọ iwinna, iran tobọ iran vbe ni dele ni wina ya mẹ ne ya vbe i tie mwẹ. So ima wẹ ya conclude ẹre, Osanobua wẹ ne Osa, imẹ vbe lele ne Osanobua wẹ ne eni wina vbe sẹ ọmọ kpọ. Ni vbe a do talẹ mwẹ no, talẹ mwẹ ne ọ ma gba na ne uya mwẹ talọ, ne ọ la ye mwẹ gbere, ya miẹn iwinna ni a gba kpajo. Sawẹse, ọ la wọ unu, ide ni iwinna rre vbe eni Jesu. Imẹ vbe a nọ na la mwẹ. Ẹ o, imẹ ka vbe rriọ nia. La ẹsiẹsọ ne I tie wẹ ba, a ta nẹ, ne u la owa ne u gualọ evbare le na re. Lamọ, ne ọ vẹ lamọ wan. La owa ne u gualọ evbare le na re. Ah! Ya wẹ tie ọse vbene ima gba ya viọ iran rre. Iye mwẹ. Ọ wa rhirhi o. Eghe mwẹ, ne ọ miẹn ọse gie ọnrẹn igho nian. Ẹrinmwi ọfumwegbe na. Wẹ ghe vbene uwẹ ve nẹ. Ekua wẹ wẹ bale egbe, de ọnrẹn na so nọ, ọ yẹn na yo ghe lọ gha lele. Koi, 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 koi. Ah. Sagbe. Uwẹ wẹ egbe na sọn, ẹdẹ ne imẹ wa clear. Iran mwẹ ya fẹ nọ titi nọ vbe wẹ. Eya na wa clear. Ẹmwẹ mwẹ ya so, so gbe. Mo yin eso, mo yin ọpia ye mi ukoko. Hey, me ru ya nọ ni twerking, ọ gbogbo, ọ gbogbo twerking. Bọ khian wẹ wa di wa yin yan ru. Ya yi wẹ ọkọ. Well, o wọ. E wẹ. Ya wa u wetin na. Sit down. Wetin? Ije rẹ na kue mi na. O wa da yo ni. O wa da yo, wa da yo, wa da yo, ja, wa da yo. Ẹ ma kue na, ẹ ma kue na, o ja, o wa da yo, o ja, o na ti mo da yo. O ma yi wẹ wa. This time we. E pada wa dọka. Why you dey mad? Baba. Gbogbo ya lo. Awọn owe mo da yo. O mo, o de wẹ da pe ja ni. E pa ni gbera. Baba. Iya ka wa wẹ mi ni wẹ. Iya ka wẹ. Ẹ mo ti e gbọdọ wa wẹ, a ma ye ke wa ma. I ma na ka wẹ. Emi kẹlẹ, iya fẹ gbe, iya mu gbe. Iya mu gbe. O le wa ri. Ah. Go nowhere. Go nowhere. Go nowhere. Go nowhere. Yes. Go nowhere. Yes, ẹ mọ ẹ lọ kiri. Ẹ wọ yan wa o. Ẹ mọ yan wa o. Ala. Wẹ a ko wa, mọ ẹ yan wa. Esi awa na ti mọ Dayọ. Wẹ ba ni wẹ wa ro, ne ba wo wo te ọwọ Dayọ. Eyo. Ebe da ya, ebe da ya, wẹ ya o, bro. Ah, that. Ọni sẹ gbogbo. Ẹ gbogbo, wẹ lẹ gbogbo, ma do ju wẹ na. Wẹ ikun. Wọ bọ mi, wẹ mi, wọ bọ wa, ba bi tu wẹ kwa ni mi. Wẹ ku, wẹ ma, wẹ ku mi, wẹ bu ẹ. Ọmaku, ọmaku, ẹ okuku. Wa ya yi. Wa fire, fire, ye. Baba gun mi, ye, ọ gbọ ẹ. Ni a kun mi last year, ya bi o, wa fa na. Wa ya. O, baba gun mi ye. Ah, last year, ma ye. O, afa na, na ni ye, no keke ni ye last year. Ọ gbọ ya si. A wọn nu ẹ bi. Ye, ye, ọ gbọ ya si. Ye, fa na. Ọ ti stop ọmọ. mi ẹ. Ọ, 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 na so ma, ọ, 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 ma so ẹ. Ma yọ wẹ. Ọ, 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 ẹ tun tọ. I just tire. Tu, tu, pa, pa, Maria. Ẹ, nọ ni. Ẹ yẹ wo wa na. Ẹ wa na mi na sunu wẹ wo wa. Wẹ ya wo wa. Ọ, ọ, ya gbe wo wa. Ọ, ọ, ya gbe wo wa. Ẹ wa mi na sunu wo ya. Nọ wẹ. Nọ wẹ. You no know your mate. Pastor. Ẹ bẹ ko mọ lu awa. Pastor. Igba saji. Baby, talk to them o. Igba saji nipa iparọ. Wiya kun a, wiya kun a. Ọ ni say yeah, baby, you know when baby. Touch my chest. Touch my chest. I will just beat you here. I will kill you for your. Wait, wait, wait. Okay. Baba, wait, wait. Walk out. Baba, gbogbo ita, gbogbo eye. Gbogbo ita, gbogbo eye. Yeah, what you did, mama? Call your pikin. Wait, wait, wait. Make I try. Eti, eti, wait. Okay. Make. Egowo. Egowo. Yo wo, yo wo. Egowo. Yo wo. You want to take well, well. Egowo. Ẹ, Baba. Bẹ ba bo. Balẹ susuke. Ẹ fun ẹ nakiya. Yata gẹti. Susuke. Move. Balẹ. Wẹ. Ataki bo ẹ ba ba ofin sọ. Ya gẹti. Ya ku ẹ. Ọwọ na ni giyangiya rẹ. Ẹ ba yo call your pikin. Balẹ. Ẹ bo wura lọwọ ẹ fi yẹn fi. Yeah! I will beat am. Ẹ gbẹ, ẹ bo wura. Ọti wẹ lẹkun ẹ nọ. Mi ana wa lọ gbọ, o wa de nọ ma. Yes. Iya gbọ mi mẹrin na. Gbogbo ita gbogbo eye. Igbọmọ ni ọga. No, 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 si a. Awọn ẹsẹ na. Ya ku ẹ. Ya ku ẹ. Ya ku ẹ. Se kọja wa? Ya ku ẹ. Dapọ nẹ. Ana ki n ra yi. Ẹ wẹ mi a pe. Ẹ yin gba lẹ. Ẹ kẹ mi a pe. Ah, I will get you. Now call your pikin now. Bẹ bi wa gbọ. Baba wi ma le. Ẹ si aye, aye wa. Let me handle them. Wa aye wa. Daju gbumọ ẹgbẹ ra. Ẹ jẹ aye kita na. Ẹgbẹ ra na. Ẹ jẹ aye. Bọde. Baba ẹ dun, ọrẹ mẹti mọ fun ya. Igbeyawo ọmọ. Igbeyawo ọmọ. Ọrẹ bọde pe a. Bajẹ ilu. Igbeyawo ọmọ. Ọrọ iwa kuku gbina, o wa ya ẹ wa yẹ. Ẹ jẹ gbina, ẹ wa. Ọmọ, ọjọ rẹ, ọjọ rẹ. Wẹwẹ, wẹwẹ. Lode fọ. Wọn wa ya baba oku. Ma jẹ mọ ni ku yẹ. Ọna well well lo wa oku. Wa, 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 bọ. Mọ wiya palu wa, wa digbi mi wa bẹ, ọgbin a pẹlu wa. Wẹrẹ lọ nẹ, wọn a pari kẹ. Wọn ba, wọn ba na. Patẹlẹ o si palọ. Ọsẹ gẹ wẹ wẹ ẹyin ẹyin. Nonsense. Baby!